اسہ کنڈا حکومت بلوچستان نا علاقائی مخلوق نا جان جوڑی نا زیہا دعویٰ تو ایلو کنڈا زمینی حقائق آک پین وڑ اٹ۔ دانا واضح ثبوت ضلع سوراب نا تحصیل گدر کلی زرد ٹی موجود سول ڈسپنسری ءِ، ہراکہ اینو آن 28 سال مست او دور ٹی جوڑ مس، دانا کہ ارے ہرا ڈاکٹرک اپوائنٹ مسر اور دانا سالانہ دوائی تا کوٹہ غاک جاری مسر، لیکن 28 سال گدرینگ آن پد ہم بنیادی سہولت آتے ٹی صحت نا ہرا سہولت ءِ او اسل ملتنے، یعنی دا اسپتال ہمے ٹائم آن ویرانی ٹی تبدیل مسنے، دا ٹائم اسکان بوت بنگلہ نا شکل اٹ موجود ءِ اور داڑے کس اسے اسہ روپئی سے نا فائدہ ہم رسینگتنے۔ ببو نن علاقائی مخلوق آن مزید ارفنہ۔ دا خضدار، سوراب، داڑے تو علاج اف، ننا دوائیک تو بفسہ۔ 1994 آن تیار مسنے دا اسپتال، اور اینو 1994 آن 2022 اسکان داٹی ہچو سہولت ننے ملتانے، اور دا بوسیدہ مسنے ہنانے، اور داٹی نئے ڈپٹی آ کسس خننگانے، نئے داڑکہ دوائی ننے ملانے، ہراکہ دوائیک بریرہ، او دوائیک لہٰذا پین جاگہ غاتیا استعمال مننگ ٹی او۔ نن ہنداخس مشکل ان، اگر ننا چناسے دست الٹی مرے تو نن ہنداکا اودے سوراب ہاسپٹل آ سر کرونک یا خضدار آ سر کرون تہ دا نیام ٹی ننے ہچو سہولت ملیپکک۔ نن اینو آن مست دا ہیت ءِ نن ہر ہمیشہ کرسا ہناننک، لیکن دانا زیہا ہچو عمل درآمد متنے۔ سر، دانا تقریباً بھاز ارے وخت آن دا مسنے دانا حالت۔ تقریباً 20، 25 سال مننگ ٹی ءِ۔ دافتا بارث اٹ تو تقریباً دوائیک بننگ ٹی او، ننے تو ہچ اس ملپک دافتا بارث اٹ۔ بنگس نا، ہرا بندغاک دافتا زیہا ڈپٹی کننگ ٹی او، بنگس نا، اوفتے نن اینو سے خنتنن کہ ہراڑے کو، ہراڑے افس۔ ہراکہ او سمجھہ ڈپٹی کننگ ٹی او، حکومت آن ہمو تینا تنخواہ تے ہلنگ ٹی او، ننے کس ئے معلوم اف کہ ننا حالت دادے کہ دا حساب اٹ مننگ ٹی ءِ۔ تو اینو اسکان ہچو سہولت اس خنتننک، کامیابی داکان مست۔ ہر وخت اسکان نن پیدا مسنن، دادے ہندن نن تموک خنانن، نہ دا کوئی کھڑکی اس، نہ کوئی ڈاکٹر اس داٹی مسنے، نہ کوئی سہولت اس مسنے، نہ دانا بارٹ کوئی ہرفوک اس مسنے۔ ہر وخت اسکان نن بھلن مسنن، داٹی ہرن آتیان یعنی جن آتیان سوا داٹی رہینگوک ہچو گڑا خنپرہ، یعنی انسان نا داٹی سہولت نا ہچو گڑاس پیدا اف دانا تہٹی۔ دا اسپتال ٹی ہم ہچ اس افک، دا نن ہم ورنائی انت کہ تیار مسنے، دا ہچو نئے ڈاکٹر سے نئے نظام سے، نئے گولیس پیناڈولس خنانن، نئے دوائیس ہچس نن خنتنن داڑے۔ ہچ خبر اف کہ دا زرد کون انگا علاقہ نا دنو ڈسپنسری سے بلوچستان نا علاقہ غاتیٹ پین دنو ڈسپنسری اخس مروئے، ہراڑے مخلوق ءِ بنیادی حق آک اوتاک ارے، ہمو اسپتال نا سہولت آک میسر افس۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔